नमस्ते, तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज़ ते तुंʼदा अपना प्रोग्राम नमीं सरकार लोकें दे मुद्दे ते अʼऊं आं तुंʼदा होस्ट पवन शर्मा। खबर गी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना, कन्नै-कन्नै जिʼयां पैह्लें करदे ओ इʼयां इसी होर ज़्यादा करो। तुंʼदे मुद्दे अस चुक्का दे आं, जेह्ड़े हल होंदे न उंʼदे बारे च अस तुंʼदे नै गल्ल बी करने आं। प्रयास इक कीता जंदा साढ़ी बक्खी दा कि कोई बी मुद्दा जेह्ड़ा साढ़े कोल आवै थुआढ़ा, उसी अस तुंʼदे प्रतिनिधियें तगर रखचै। असें 2 दिन पैह्लें खबर चलाई ही कि मिनी सैक्रेटेरिएट अखनूर च बने दा, कोई बी डिपार्टमेंट नुहाड़े अंदर नेईं ऐ, इमारत खंडर होंदे जा दी ऐ। और लोक चांह्दे न कि विधायक जेह्ड़े न ओह् थोह्ड़ा इनिशिएटिव लैन। ते अखनूर दे विधायक मोहन लाल होरें उस मिनी सैक्रेटेरिएट दा हून दौरा कीता ऐ, तमाम पूरी बिल्डिंग दा निरीक्षण कीता। ओह्दे बाद च उʼनें कंसर्निंग अधिकारियें कन्नै गल्ल बी कीती ऐ कि जल्दी कोला जल्दी इसी त्यार करियै ते जिन्ने बी सब डिवीजन दे आफिस हैन ओह् इस केह्ड़े सैक्रेटेरिएट दे अंदर लेआए जान, ताकि लोकें गी इक्को जगह पर गै सारे दफ्तर मिली जान, कोई परेशानी निं होऐ। असें खबर चलाई कि एह् इमारत बनी दी ऐ, काफी ज्यादा पैसा लग्गे दा ऐ और इन्ने सालें दी इमारत जेह्ड़ी ऐ, कुसी बलगा दी ऐ कि मेरा कोई उद्घाटन करै ते इत्थै लोक औन। ते ओह् इक डिस्प्यूट जेहा बने दा, ते ओह् हून एमएलए अखनूर दे जेह्ड़े न मोहन लाल, उʼनें विजिट कीता, बकायदा उʼनें पूरा उसी चैक कीता, ओह्दे बाद च उʼनें कंसर्निंग अधिकारियें कन्नै गल्ल बी कीती ऐ। ते एह् साढ़ा कोशिश होंदी, प्रयास होंदी कि तुस कोई सानूं मुद्दा भेजदे ओ, अस ओह् तुंʼदे एमएलए कन्नै डिस्कस करने आं, उंʼदे पर प्रैशर बनाने आं, अपील करने आं भई एह् लोकें दा मुद्दा ऐ, इसी तुस प्रायोरिटी पर लैओ। ते इʼयां गै अज्ज इक होर साढ़े कोल वीडियो ऐ बिश्नाह दा। एह् उत्थै सोशल एक्टिविस्ट न प्रेम डोगरा ते राजेश सिंह नाटी। एह् पिच्छे बी इʼनें काफी बिश्नाह दे बिच कोई जेह्ड़ा मसला होंदा उसी चुकदे रौंह्दे न। बिजली दी बड़ी ज्यादा समस्या ऐ, लाइटां निं हैन, ओह्दी बड़ी प्रॉब्लम ऐ म्युनिसिपैलिटी दे एरिया जिन्ना पौंदा उत्थै। ते एह् लोक सारे किट्ठे होइयै गे हे म्युनिसिपैलिटी दे आफिस ते उत्थै बंदा कोई ना हा। ओह् बड़ी परेशानी जी होई ऐ। तुस पैह्लें वीडियो दिक्खो, इस वीडियो बिच केह् आखा दे न एह् जागत जेह्ड़े गेदे न कि उत्थै केह्-केह् परेशानियां। जेह्ड़ा बिश्नाह म्युनिसिपैलिटी दा आफिस ऐ, जेह्ड़ा एह् जित्थै ईओ साह्ब बैठदे न जां बाकी स्टाफ बैठदा ऐ, उʼनेंगी काफी ज्यादा परेशानी आई और अपील करा दे न ओह् कि इस मसले गी उप्पर तक्कर पजाया जा, क्योंकि जेह्ड़ा बी डिपार्टमेंट ऐ उप्पर जिंदे अंडर आंदे न ते उंʼदे मंत्री अग्गें बी अपील कीती गेदी ऐ भी तुस बी इक बारी विजिट करो। शैह्र ते विजिट करदे ओ, ग्राएं च बी म्युनिसिपैलिटी च इक बारी चक्कर लाई लैओ। डिप्टी सीएम गी ओह् आखा दे न कि तुस बी आओ, क्योंकि एह् जिन्ना बी म्युनिसिपैलिटी आह्ला जेह्ड़ा डिपार्टमेंट ऐ, एह् जित्थै जिंदे कोल नगर पालिकाएं जिंदे अंडर आंदियां न, जेह्ड़ा अगर कॉरपोरेशन गी अस छड्डी ओड़चै ते ग्राएं पिंडें दी गल्ल करचै ते एह्दे च जेह्ड़ा लोकल जेह्ड़ा अर्बन डायरैक्टर होंदा, जेह्ड़ा लोकल बॉडीज जिसी डायरैक्टर आखदे न, ओह्दे अंडर आंदे न। ते उत्थै तोड़ी बी कंप्लेन उʼनें कीती ऐ, लेकिन कोई एह्दा हल नेईं निकलेआ। ते पैह्लें तुस पूरा वीडियो दिक्खो एह्। म्युनिसिपैलिटी दे कोल आएगा बंदा जां डायरैक्ट ओह्दे कोल जाएगा, चीफ मिनिस्टर कोल जाएगा, डिप्टी सीएम कोल जाएगा जां एलजी साहब कोल जाएगा? ते अज्ज बहुत दिन तों एह् चीज चल रही ही, बड़ा बर्दाश्त कर लिया, पर हून बर्दाश्त नहीं होंदा। अस एह् एप्लीकेशन, एह् सामने ऐ, एह् एप्लीकेशन लाइटें आस्तै लेई आए। थोड़े दिन पैह्ले बी असें इक मैमोरेंडम दित्ता कि बिश्नाह दे बिच लाइटें दा सिस्टम ठीक कीता जाए, बहुत ज्यादा चोरियां हो रही न, चौकें दे बिच सिस्टम ठीक कीता जाए, निकास दा सिस्टम ठीक कीता जाए, नालियें दा सिस्टम ठीक कीता जाए। हर बारी आर्डर, असें प्रोजेक्ट बनाइयै भेजे दा ऐ, असें इन्ने पैसे सैंक्शन करवा रहे आं, करोड़ां रपेऽ दा सानू दस्सा रहे न, बेवकूफ बनांदे, लोकें गी भेजी ओड़दे। जेह्ड़े लोक फोन उप्पर कम्म करना, फोन उप्पर गै आखदे, उंʼदे कम्म करी ओड़दे। जेह्ड़े डिपार्टमेंट एह् धक्के खांदे, उंʼदी हालत देख लो। अजें आवास योजना दा लोकें गी देख लो किन्ना फायदा मिलेआ, टुट्टे दे घर पेदे आ, अजें तक लोकें दे कोठे पर लैंटर नहीं पे। गरीब लोक इन्नी सर्दी दे बिच, बरखा दे बिच कोठे चुआरे, मेरे म्हल्ले मैं दिखा सकना। इक बिश्नाह च म्युनिसिपैलिटी दी पार्क ऐ, ओह्दी जाके हालत देख लो। अस बिश्नाह दे रौह्ने आह्ले, सानू सारा पता केह् परेशानी ऐ, केह् समस्या। अस बोलदे नहीं क्योंकि अस कोआपरेट करियै चलने आह्ले बंदे आं, असें बड़ा कोआपरेशन कीता, पर हून कोआपरेशन नहीं करना। अगर तुरंत एह्दे पर कार्रवाई नहीं होई, मैं सच बोल रहा, ते आने आह्ले दिन दे बिच तुस दिक्खोगे, बाहर धरना मार के बैठांगे। जेह्ड़े अफसर मौके दे उप्पर, इत्थै मुलाजम जेह्ड़े न, मौके उप्पर प्रेजेंट नहीं हैन, अफसर प्रेजेंट नहीं हैन, उंʼदे उप्पर जेह्ड़ी कड़ी कार्रवाई होनी चाहिदी ऐ। मैं एह् मंग करना, क्योंकि ऑन ड्यूटी टाइम उप्पर बंदे इत्थै प्रेजेंट नहीं ऐ, किड्डी बड्डी नैगलिजेंसी ऐ। ते एह् वीडियो तुसें दिक्खेआ बिश्नाह दा। ओह्दे बाद च हून अस तुसें लेई चलने आं, एह् वीडियो साढ़े कोल आया इक पूजा शर्मा, कुंज लाल, अमृत शर्मा, पंकज शर्मा ते डाक्टर अजय शर्मा। इʼनें भेजे दा ऐ कि 500 मीटर दी गली ऐ, वार्ड नंबर 7, पंचायत लोअर दमाना, जम्मू नार्थ। विधायक न शाम लाल शर्मा होर। उंʼदे अग्गें अपील कीती दी ऐ कि एह् म्हल्ला गोपाल शर्मा दे घर कोला लेइयै ते डाक्टर अजय शर्मा दे घरा तक्कर एह् 500 मीटर दी लेन ऐ। एह्दा कोई 9 लक्ख दे करीब-करीब न्हाड़ा जेह्ड़ा बजट बी ऐ हा ते ओह् बी जेह्ड़ा ऐ ओह् कोई पता निं लग्गा दा कि कुत्थै गेआ, केह् होएआ, केह् नेईं होएआ। ते हालत बड़ी जैदा खराब होई दी ऐ। इक लैटर बी एह्दे बारे च उʼनें पीडब्ल्यूडी दे एडब्ल्यू गी भेजेआ हा लिखियै, जिसी उत्थूं दे पंच जेह्ड़े न सुरेंद्र कुमार होर, सरपंच पवन सलाथिया ते बीडीसी चेयरमैन कुलदीप राज होरें साइन करियै बकायदा जेह्ड़ा एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हे पीडब्ल्यूडी दे, उʼनेंगी भेजेआ हा कि इस गली दा निर्माण जेह्ड़ा कीता जा। 2023 दी गल्ल ऐ ते हून 2025 आई ऐ ते कम्म अजें तोड़ी होएआ निं ऐ। ते हून उम्मीद ऐ श्याम लाल शर्मा होर जेह्ड़े जम्मू नार्थ दे विधायक न, ओह् आखदे न कि उंʼदे तगर एह् गल्ल पजाओ ताकि ओह् करन। ते एह्दे च ओह् आपूं बी अपील करा दे न, तुस एह् वीडियो दिक्खो, उंʼदा केह् आखना ऐ। ये देखिए, ये है रोड। रोड के साथ से ही कम से कम 900 मीटर की हमारी करीब गली है, जहाँ तक हम लोगों ने, सब ने मिलके काम किया था। उसके बाद हमारी रिक्वेस्ट है श्यामलाल सर से कि इसका जो एस्टिमेट बना था 9,35,000 समथिंग, उसके बाद आज तक कोई काम ही नहीं हुआ। तो इसके बाद इसकी इंक्वायरी बिठाई जाए और इस काम को स्टार्ट किया जाए। ओह्दे बाद च इक वीडियो साढ़े कोल कठुए दा आया, मढ़ीन दा। एह् ग्रां पौंदा मंगतियां। इत्थै हाईवे दा कम्म लग्गा हा ते लोकें दा लिंक रोड जेह्ड़ा ग्रां गी जाने आह्ला, ओह् बंद होई गेआ। हून उʼनें बच्चे गी बी स्कूल भेजना होऐ ते उʼनें काफी दूरा फिरी औने पौंदा। ते दूआ उत्थै बजरी इʼयां रोड दे उप्पर खिल्लरी दी ऐ, बुरा हाल होए दा। ग्रां दे कन्नै कोई 100 घर ऐ उत्थै, ते उत्थै बड़ी परेशानी लोकें गी आवा दी ऐ। ते कोई गड्डियां बी स्लिप होई जंदियां बजरी परा, कीजे हाईवे ते बनी गेआ ते खʼल्ल जेह्ड़े रोड ऐ उंʼदी कोई देख-रेख करा दे गै नेईं न। ते ग्रां दा लिंक रोड बी खत्म करी ओड़ेआ ते बजुर्ग सारे परेशान न। ते नरेश जम्वाल होर न कठुए दे, उंʼदे कन्नै चंदर प्रकाश होर, इʼनें सानूं वीडियो भेजे दा। एह् तुस पैह्लें दिक्खो कि इʼनें लोकें दी डिमांड केह् ऐ। 100 कुंबे कोला उप्पर-उप्पर साढ़ा ग्रां च घर न। हांजी। अस पिछले साल जनवरी म्हीने दे दौड़ा ने आं, साढ़ा रस्ता, साढ़े बच्चे 2 किलोमीटर जां छन्नी दा चढ़ा दे ते जां बिच्चा मीरपुरा होइयै बाह्रै जा दे स्कूलें गी। हांजी। साढ़े स्कूलें दियां कोई कम से कम 10 गड्डियां औंदियां न स्कूलें दियां, सब बाह्रो-बाह्र जा दियां। नेशनल हाईवे दा लिंक हा जेह्ड़ा साढ़ा, ओह् 1-2 साल, 1.5 साल होई गेआ हून एह् बंद होए दे। पैह्ले अस पिछले साल 28 जनवरी शीतल नंदा होरें गी, मगलूर, मेरे डीसी साहब बी कन्नै हे। हांजी। उʼनें नेशनल हाईवे आह्लें गी चिट्ठी लिखी ते ओह् आए, अस 4-5 म्हीने दौड़दे रेह्, कोई पता निं लग्गेआ। फ्ही अस डीसी साहब कोल गे, डीसी साहब नै मार्क कीती तसीलदारै गी ते बड्डे गी ते बड्डे नै नायब गी ते नायब नै पटवारियें गी। हांजी। उʼनें म्हाराज अपनियां रिपोर्टां पाइयै दित्तियां भई एह् जेह्ड़ी गली ऐ, एह्दे बिच उʼनें खंभे लाए दे ते हालत खराब ऐ। ते अस म्हाराज सारे ते तसीलदारा कोल बी होई आए, दोबारा डीसी कोल त्रै बारी फ्ही होई आए। हांजी। अस पिछले हफ्ते डीसी साहब कोल गेदे ते डीसी साहब गलांदे न भई ओह् नेशनल हाईवे आह्ले आखदे न भई ओह् गली च खंभे हैनी लाए दे हैन। जेह्ड़े साढ़े इत्थै एमएलए दे कैंडीडेट हे, हांजी, उʼनें जाइयै, जी, डीसी साहब दे दफ्तर, जी, फीड करवाया, कंप्यूटर च ऐ बकायदा। जी। ओह्दे बाद च अस मगलूर गे, जी, मैडम शीतल नंदा कोल डेपुटेशन लेइयै गे, उʼनें बी सनाया। ओह्दे बाद च जिʼयां भ्राऽ बोला दे न, लगातार डीसी साहब कोल किन्ने बारी गे। मैं डीसी साहब अग्गें रिक्वेस्ट करना कि इत्थै दो एक्सीडेंट होई चुके न, इक फौजी हा मुड़ा, ओह् बड़ी मुश्कल लुधियाना जाइयै बचेआ। जी। एह् खंभे जेह्ड़े न, एह् बिल्कुल सड़का दे बिच लाए दे। जी। 25 फुट जेह्ड़ा सड़का दा रस्ता ऐ, जी, कागजें च ऐ। ओह्दे बाद च इक वीडियो तुसें गी अस होर दस्सने आं। एह् वीडियो ऐ चंदर प्रकाश गंगा हुंदा। इʼनें इक रोड हा जेह्दी बड़ी ज्यादा, पैह्ले सानूं दो-त्रै बारी अभिनंदन होर न, उʼनें बी मैसेज भेजेआ, इक उत्थै विजय शर्मा न, उʼनें बी मैसेज भेजेआ कि भाई इत्थै कम से कम बी जेह्ड़ा चंदर प्रकाश गंगा हुंदा लाका पौंदा, एह् कोई ग्रां देओन तों डगेर तक रोड गै नेईं ऐ ते बनेआ गै नेईं कदें रोड उत्थै, मतलब इʼयां कच्चा प्याशी आ गा हुंदा ते कोई गड्डियां-गुड्डियां लोकें गी बड़ी परेशानी हुंदी। ते उत्थै डीडीसी न अवतार सिंह होर परमंडल एरिये दे, उʼनें एफर्ट्स लाए और चंदर प्रकाश गंगा हुंदे कन्नै मिलियै अज्ज इस जेह्ड़े रोड दा कम्म शुरू होई गेआ, 4 करोड़ रपे दा एह् कम्म ऐ। ओह् बकायदा ओह्दा नारियल तोड़ियै, उत्थै हार-शार पाइयै, विधायक चंदर प्रकाश गंगा दा स्वागत बी कीता गेआ और ओह्दे बाद अवतार सिंह बी उंʼदे कन्नै हे और ओह् इनागुरेशन कीती गेई इस रोड दा कम्म। जेसीबी मशीन दी पूजा करियै कम्म उʼनें शुरू कराया, नारियल बी तोड़े गे। और चंदर प्रकाश गंगा होरें अपने भाशन च एह् आखेआ कि एह् अवतार सिंह हुंदा प्रयास हा कि अस इस रोड गी बनाई पाए आं। ओह् डीडीसी न इत्थूं दे, और उʼनें बड़े एफर्ट्स लाए और सैक्रेटेरिएट च मैं बी इंʼदे कन्नै दौड़ेआ ते अज्ज जाइयै एह् रोड दा कम्म होआ। ते तुस चंद्र प्रकाश सिंह होर केह् आखा दे, एह् बी सुन लैओ। और एह् बकायदा बड़ा इक परानी मांग ही लोकें दी। देओन टू डुगेर जेह्ड़ा रस्ता हा, इत्थै कम से कम 4 करोड़ रपेऽ दा हून एह् प्रोजेक्ट ऐ जेह्दे पर एह् कम्म शुरू होआ ऐ। डीडीसी साहब जिंदाबाद! जय सर साहब जिंदाबाद! बधाई देता हूं और विशेषकर अवतार सिंह जी को कि जिन्होंने पूरे प्रयास से ये प्रोजेक्ट बना के मुझे इन्होंने कहा था उस वक्त, क्योंकि यही डीडीसी थे, इन्हीं के टाइम में हुआ है और मैंने भी सेक्रेटेरिएट से करवा के ये रोड जो है, इनकी बहुत लॉन्ग पेंडिंग डिमांड थी। एह्दे अलावा इक तुसें फोटो दस्सने अस, एह् विधायक न राजीव जसरोटिया होर, एह् डॉक्टर जितेंद्र सिंह जेह्ड़े पीएमओ च मंत्री न, उʼनेंगी एह् दिल्ली मिले न। और उंʼदे कन्नै जेह्ड़ा डींगा अम्ब इक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हा, प्राइमरी हेल्थ सेंटर जेह्ड़ा, उसी अपग्रेड करने दी, उसी ट्रामा अस्पताल बनाने दी इʼनें अनुरोध कीता और उʼनें एह् ज्ञापन बी सौंपेआ कि तुस थोह्ड़े एफर्ट्स लड़ाओ ताकि डींगा अम्ब जेह्ड़ा बिल्कुल रोड दे कंढे गै पौंदा, हाईवे पर बी बड़े ज़्यादा उस इलाके दे बिच केईं परेशानियां बी होइयां न कि कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जेह्ड़ा हा उत्थै इक पीएचसी जेह्ड़ा प्राइमरी हेल्थ सेंटर, उसी अपग्रेड करियै ट्रामा अस्पताल बनाया जा ताकि लोकें गी ज़्यादा दूर नेईं जाने पवे। ते एह् उंʼदी मुलाकात दिल्ली च होई ऐ ते विधायक राजीव जसरोटिया होरें सानूं एह् भेजेआ। असें उʼनें इक बारी पैह्लें बी आखेआ हा कि भई तुंʼदा जेह्ड़ा एह् मसला डींगे अम्ब दा, एह् लोक चुकदे न, ते उʼनें आखेआ कि इस बारे च में जल्दी दिल्ली जाइयै ते बड्डे जेह्ड़े साढ़े उत्थै मंत्री न उंʼदे कन्नै गल्ल करगे। ते एह् डॉक्टर जितेंद्र सिंह होरें मिले न और उत्थूं उʼनें फोटो सानूं इʼनें आपूं भेजे न कि साढ़ा उंʼदे कन्नै गल्लबात होई ऐ इस ट्रामा हॉस्पिटल गी लेइयै। ते खैर, एह् जेह्ड़े अज्ज में तुसेंगी दस्से न इक चंद्र प्रकाश हुंदा जेह्ड़ा, ते बाकी एह् हून कुछ मुद्दे होर न, उंʼदे पर बी अस गल्ल जेह्ड़ी ओह् करचै। एह् पवन जनेयाल होर अखनूर दा लिखा दे न कि पूरे अखनूर दे बिच पीएचई दी लापरवाही कन्नै लोकें गी पीने दे पानी दी बड़ी दिक्कत ऐ। अखनूर दे कन्नै-कन्नै जेह्ड़े अग्गै-पिच्छै ग्रां न, सनैला जां होर जेह्ड़े ग्रां न, सनैला दा पैह्लें बी बड़ी डिमांड आंदी कि पीने दा पानी गै निं लभदा 10-10 दिन उत्थै। ते पूरा जेह्ड़ा इलाका बेसिकली चन्हां दे कंढे पौंदा, ते अगर पीएचई आह्ले उत्थै अपने फिल्टर प्लांट लाए दे न, पानी दी सप्लाई लगातार जा दी ऐ, ते स्टाफ बी उत्थै ऐ, ते लोकें गी दिक्कत पानी दी कैह्री आ दी ऐ? ते विधायक मोहन लाल हुंदे अग्गें अपील ऐ कि इस मसले गी गौर कन्नै दिक्खेआ जा कि अगर लोकें गी प्रॉब्लम आ दी ऐ ते इसी जल्दी कोला जल्दी हल कीता जा। ओह्दे बाद जनक शर्मा होर न कानाचक्क थूं, एह् आखा दे न कि फैंसिंग दे पार जेह्ड़ी साढ़ी जमीन ही, एह् कोई 50% जमीन जेह्ड़ी साढ़ी फैंसिंग दे पार ऐ, और ओह्दे पर खेतीबाड़ी करना बड़ा मुश्कल होआ। और काफी समें दा अस लड़ा दे आं इस मसले आस्तै कि सानूं मुआवजा गै देओ, ते अजें तोड़ी मुआवजा बी निं मिलेआ। एह् दस्सा दे 1971 दे लाटी आं अस, ते एह् जमीनां साढ़ियां पैह्लें रांह्दे-बांह्दे हे, लेकिन जिसलै फैंसिंग आह्ला कम्म शुरू होआ ते काफी सारी जमीन जेह्ड़ी इंटरनेशनल बार्डर पर जेह्ड़ी ओह् पार रेही गेई। ते एह् ग्रांऽ ऐ ललेआल, कानाचक्क, तसील मढ़ ते डिस्ट्रिक्ट जम्मू। ते डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अग्गें अपील कीती जंदी ऐ, डीसी जम्मू अग्गें, कि कम से कम इंʼदे लोकें दा मुआवजे दा कुछ कीता जा। जेह्ड़ी जमीन, अगर 50% लोकें दियां जमीनां बार्डर दे पार रेही गेदियां फैंसिंग च, उत्थै खेतीबाड़ी नेईं होंदी, ते इस बक्खी ध्यान देना चाहिदा, क्योंकि लोकें दी बड़ी भारी मंग ऐ। खौड़ च बी इʼयै मंग ऐ। खौड़ दे बी बड़े सारे ग्रां न, जोगमा कोला लेइयै कैरी बटल तगर जाओ, ते बड़ी सारी जमीन उद्धर पार चली दी। रामगढ़ च बी, अरनिया बी, आरएसपुरा बी, बड़ी सारी जमीन जेह्ड़ी फैंसिंग दे पार ऐ। हालांकि बीएसएफ ने कुछ जमीनां जेह्ड़ियां न, पार बी उंʼदे कोला, किसानें कोला जेह्ड़ियां न, साफ कराइयै उत्थै खेतीबाड़ी कीती ऐ, लेकिन अजें बी बड़े सारी जगह न जित्थै जमीनां खेतीबाड़ी नेईं होआ दी और लोकें गी ओह्दा मुआवजा बी नेईं अजें तोड़ी थ्होआ। ते खैर, एह् साढ़े कोल हे अज्ज दे वीडियो, ते कन्नै जेह्ड़े कोई मुद्दे आए दे हे, एह् असें तुंʼदे कन्नै डिस्कस कीते न। और अस कोशिश करगे कि इʼनेंगी सारें गी अस पजाचै बी, तुंʼदे अधिकारियें तक्कर, जेह्ड़े तुंʼदे एमएलए न, उस तोड़ी पजाचै। जिन्ने बी मसले हल होई सकन, कोशिश करगे। तुसें सानूं अपना प्यार इʼयां दिंदे रौह्ना। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना। जेह्ड़ा उप्पर कमेंट बाक्स ऐ, ओह्दे बिच इक साढ़ा नंबर ऐ कैप्शन दे बिच, ओह्दे पर तुसें फोटो वीडियो जिʼयां अग्गें भेजदे ओ, एह्दे च भेजने। अज्ज फिरतियै तुसें में अपील करा दा कि मोबाइल गी इʼयां रक्खियै निं, इʼयां रक्खियै शूट करना। अज्ज दो-तिन्न वीडियो होर आए दे न, ओह् बी ओह् इʼयां गै शूट होए दे, इʼयां निं शूट होए दे। ते ओह् थोह्ड़ा ध्यान रक्खो। ते पूरा अगर तुस भेजदे ओ अच्छा बनाइयै, वीडियो सारे एडजस्ट होई जाङन ते बधिया प्रोग्राम चलदा। ते प्रोग्राम गी लाइक करो, शेयर करो। कल फ्ही मिलगे। अज्ज इन्ना गै। तुंʼदा मता-मता धन्नबाद।